Quay có thoải mái không? Quay á. Cái gì? Quay rồi đi. Ồ, muốn Đồng hồ Hà Nội ấy. Camera đó. Đăng ký Hà Nội ấy. Đăng ký Hà Nội ấy nè. Chị nó em cao nghe phi đến nông nông đó. Chảo luôn. Ý Mệt là tục mệt tổ hòn đó ra. Song sam ꞌnhính, song sam ꞌnọng ꞌpi. ꞌTăng à, ꞌnọng hiểu ꞌpi ꞌnọng ơi, dú ꞌnọng Ôm. ꞌNị cả ꞌcốn khong ꞌmướng họ lo ꞌnọ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ, lai chảu họ lo. ꞌNị chưa tư là ai bỏ cái phải cái sân lan thôi. Nên yêu này hóc cả hấp ꞌpi ꞌnọng thôi, ꞌpi ꞌnọng hấp cả môn. ꞌCốn hai á, ꞌchu ꞌnọng Ôm, ꞌcốn hai ơi. ꞌCốn chăn ꞌnọng Ôm. Chập chá ai ơi. ꞌCốn hai. ꞌPi ꞌnọng ꞌcọ đi ꞌnọ. Hẳn ꞌnị. Đấy, máy đây, máy. Ôi, ꞌchu ơi, ꞌcốn sương cây hàng ai ơi. Ôi, ơi. ꞌKhạy ꞌnị súm ꞌnọng á, súm ꞌnọng ơi, ꞌpi bắt tàu. ꞌTẹ ai thưng peng ꞌnị ꞌnọ. Hẳn bà ai báu ꞌmá ꞌtẹ ét thưng đả, ꞌtẹ đỏ bết ꞌchư ai ꞌquá ꞌpi bán cả. Lỏ ꞌnguám ꞌvạy ai ꞌnặn ơn đính tiếu đảm đỏ ꞌnị, ꞌchư ꞌchái ꞌnị ta đảy ai ꞌnị. Hẳn bà thứ nhất ꞌtẹ ai ꞌmá tham ꞌchư cáo ai seng. Sín ꞌnị thứ song ꞌmá ꞌtẹ nó ꞌmá tham ꞌchư kinh ꞌmá peng ꞌnị. Ngắm ꞌva ꞌchí đảy pong đả, lỏ ꞌchái căn, lỏ ꞌmía ꞌminh bón chaư, ꞌtẹ lỏ ꞌvới ꞌmí ai sa chaư, ꞌtố sáư lỏ phi ꞌchái phủ kí ꞌnị. Hẳn ꞌva tham thí hảư, đỏ phi nông ꞌtếng cá sam ꞌnhính su đỏ, chom cha ai ơi. Tu nua man nu ai Ôi, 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 kinh khang sa bướng bé quăng mảng, sín đức ꞌmá, cái ꞌnị pê đảy dú sảng. Lỏ sam nông ꞌmá sướng oai, đới cơn ꞌnị há kiểu, ꞌchư ꞌnớ đuống đất ta đảy ai ꞌnớ nô. Hẳn ꞌva ꞌchư há bun ꞌpắn ai ơi, ꞌháu ꞌnị bắt ꞌchư dú đắc bản, kéng ꞌva bắt ꞌchư dú đắc ꞌmướng cứ đảy ꞌnạ. Hẳn ꞌva dú kém phiêng căn ꞌnị, ꞌháu chăm chung tình, sín ꞌnị kiểu, ꞌchư ơi, chom cha ai ơi. Ôi, ꞌnứa ꞌnặc à, ꞌnứa ꞌnặc ơi, kiểu, ꞌchư ꞌnớ cốn thứ sai ta, ai ꞌnị, đuổi song hốc coi cáo cha, pé sáng hiu. ꞌViạk ꞌnéo in pên ꞌchư sáng phi hên, sín ꞌnị, ta ꞌva rong đắp pên, bắp pên, dú kém, peng sạc. Hẳn ꞌva ai ꞌchí đan sa đa, lỏ ꞌpứng ꞌnọng pé bóng căng, ꞌná ꞌcọ ꞌnớ, song hốc coi cáo, cha sáư căn, lỏ pé ꞌquá điêu cả. Hẳn ꞌva phi ꞌchí đin sa đa, ôn ꞌnọng lỏ pé bóng căng sân, sín ꞌnớ ꞌnhớ ơn đảy, sam ꞌnhính năng phiết ꞌtẹ ố, ꞌchư ꞌchái ꞌnớ ta đảy ai ꞌnớ nô. Hẳn ꞌva ta đớt siêu, sa ꞌchư lỏ ai chăn hiến bùa ét ꞌnớ sai cha ai ꞌnớ. ꞌMá chăng khong khảu Ôi, ôi, đỏ ꞌquá đả. Ai ꞌquá cốn sương tè, ai ꞌquá nông dú căm táng ꞌnị, báu ngắm bón săng ꞌquá ꞌmướng ꞌmá ꞌnạ. Đến đó. Ôi, ꞌminh á bun ꞌpắn ai ơi, chuốn chaư ꞌchư sai peng khổ, ê ꞌtẹ ố, ꞌme nông dú căm, phái phi ai phi hên ꞌnớ ꞌnị nô. ꞌMự đaư song ꞌháu hứ háp pên, đứa đé câu kiểu, sín ꞌnọ song ꞌháu đảy in, choi mảng hắc kén khơi, pay đó súng nông ơi, song ꞌháu ꞌnạ. Hẳn ꞌva song ꞌháu ꞌhứ ꞌchí pay ꞌhọt chaư nhảy, dú ꞌnớ chaư tỉ, phi ꞌmá đảy dú săng, săng ꞌchí ꞌnị nái ơn chắng ai lẻ, bun ꞌpắn ai ơi. Ôi, ngắm ꞌhọt ꞌchư sai peng ꞌhứ điêu, ꞌnắm ꞌtoi đé ꞌtoi búp a đô, sín ꞌnớ ꞌnhính ꞌnớ sai ꞌnén phi ꞌnớ. Hẳn ꞌva sương căn ꞌhứ ꞌtố căn coi đé cuông mảng, sín ꞌnớ pê dú săng, kém nông é hảư khảu điế tái làm ꞌháu lo, ꞌchư ꞌchái ꞌnớ chaư điêu ai ꞌnớ nô. Hák ꞌva ôi ꞌmí hả bun ꞌpắn ai ơi, ꞌkhạy ꞌnị dản ꞌto ai ꞌmứng đeo đin, ꞌmí hăng ꞌto đeo dản ꞌto ꞌmí ꞌme ꞌmắn hên ꞌcọ đê ꞌnọ. Hẳn ꞌva ai đó dô hăng tẻn tê dản ꞌto ꞌmí ꞌme ꞌmắn lăn, ꞌpa chip phản sớ đa sam ꞌnọng ꞌcọ ꞌmí song ta bên ꞌnị ꞌnặn ꞌna. Hẳn ꞌva ai hên ꞌca ꞌmí đa sắn sến đông dản ꞌcọ đê ꞌpi ꞌvạy pát tản sớ ꞌnọng ai hao dú căm ꞌkém ꞌnọn ꞌnị. Ta ꞌva ai ꞌchí sắt khảu chăm ꞌkém ꞌtẹ phua ꞌpéng ꞌnọn dú ꞌcọ đê sai chaư ai ơ. Ơi, ai ơi, cuông chaư ai ꞌmá, ꞌpéng ꞌpéng hả, ꞌhọt ai chu kê nghe đê. Ôi ơ, ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí sắt khảu chăm ꞌchu phua ꞌmí ꞌnọn lom ꞌsịn ꞌnị, phua ꞌpéng lom ta, chaư sớ ꞌnị ꞌchí đảy khắm ꞌva báu khắm ꞌsịn ꞌqua. Đảy khắm đó. Hák ꞌva chu hák ꞌchư ơi, ꞌkhạy ꞌnị ꞌháu đảy kin khảu, ꞌtẹ ꞌva ꞌlứm sớ ꞌnị, ꞌcốn ꞌmặc ꞌhịt ta đảy, ai ơi, kin pa báu ꞌlứm sớ ꞌnặm. Pê đảy hôm phá khắm, phá khíp đeo, báu ꞌlứm sớ ꞌmính kéng uôn ꞌnê, chaư đeo ai ơi. Ơi, thảo, ꞌmá sương ꞌcọ ꞌnê ꞌpi ơi, ꞌtố saư cảu. Ôi, ꞌchua hả bun ꞌpắn ai ơi, ꞌkhạy ꞌnị song sương căn, ꞌca hăn căn mẳn, ꞌsịn ꞌnọng hák ơ, sa đen ꞌpi ꞌnơ. Hẳn ꞌva ꞌlốm ꞌpắn kiẻo, lỏ ꞌlốm đeo kẻm bó ngói phông, ꞌsịn ꞌnặn ê ꞌnọng đa, ai ơi, ꞌkhạy ꞌnị ꞌpéng ꞌdệt cuông dản ꞌto báu pên căn. ꞌNọng sú đaư lỏ ꞌpứng ꞌban ꞌpi đa, ꞌcọ sương ꞌnớ chaư đeo đó sai chaư ai ơ. ꞌMá chăng ꞌpá ꞌnọt chen đaư ꞌva, ꞌnọng ơi. Ôi ơ, ꞌnọng ơi, ꞌnọng ơi, kin ím khảu ꞌtẹ song ꞌháu ꞌnưng đa căn ꞌtố ꞌtẹ đó. Hẳn ꞌva ꞌpo ai ꞌmứng ai hảư phung đan ꞌhứ nháu sung bướng đé đom điên ꞌháu ꞌnị ꞌchu ꞌnị ai hảư phung ꞌí ơi. Lỏ ꞌtố tiên ꞌháu khửn song té lăm ꞌsịn ꞌnị ꞌchu chaư ꞌnị chaư điêu ꞌnọ. Hẳn ꞌva ꞌmá sưn ꞌtẹ ai ꞌmứng ꞌtẹ hên ꞌto phua ꞌpéng ꞌhứ khắp sa ꞌnhính ꞌsinh táng cay đô sáu chảu hay. Hẳn ꞌva đa lỏ báu ꞌmạy ꞌmứng ꞌcọ đi ꞌnớ quay đắc ꞌva sai chaư ai ơ. Ơi, ꞌpi ơi, tai ban. Ôi ơ. Ôi ꞌmí ngả ꞌnớ ơi, song ꞌháu ꞌnị chắng ꞌmá lỏ đa. Lỏ ai a, ꞌcọ ꞌdệt văn hóa khửn, ꞌtưa ꞌnọi tớp múa sao, sé hên ꞌnớ, ta đớt đé saư căn, báu ꞌchư ꞌchí lột ꞌpắn đăn kiẻo ꞌnị ꞌvới. Ô hán hiẻo, pé hu, ꞌcọ hón ꞌmí pên, ꞌkhạy đảy ꞌnọng hák ơi, ꞌkhạy ꞌnị ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí păn ꞌpưa ꞌnơ, sai ꞌpéng ꞌtố tứm ꞌháu ꞌnơ. ꞌMự ứn đa thong ꞌpo ai sơ nắng ꞌchí tố cau lăng ꞌsịn ꞌnơ kiẻo kin ơi ta đảy ai ơ. Ai ꞌtố ꞌnọi ai ơi, cau ꞌquá, ꞌí ꞌnọng dú căm, ꞌpai ꞌnị ꞌvốn cong hả ai đó ꞌnơ. Thiếu hả? Rồi. Ơi, ꞌpi ơi, ꞌpi dú căm. ꞌPai ꞌnặn pú đa báu hên ꞌnọ. ꞌPéng đa ꞌquá ꞌchu ꞌnhính á, chom chaư ꞌnhính ơ. ꞌMón đaư kiẻo kin ơi, bun ꞌpắn ai ơ. Ơi, ai ơi, ꞌchí ꞌmưa cuông ꞌchớ ai đông ꞌhướn, đi pên báu khay hả, ꞌnọng ꞌpéng ꞌmuôn ꞌnọ. Ê đê, ꞌpi ơi ꞌnọ. ꞌSịn ꞌtẹ đó đa, ai ơi, ꞌpi sáng hảư, đó ꞌsịn ꞌnọng báu póng thong, ꞌnhính ꞌnị ꞌban quí hưng, ꞌlớng khới kén căn. Dú ꞌnớ đó điên, ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng hák đa, ꞌpi ꞌnị ꞌnọ. Ơi, ai ơi, ꞌban ꞌsịn hẳn, ꞌnọng ꞌmá phế, ꞌquá ꞌnọng đa, đó điên hẳn, điên san hưng, hí điêu đó. ꞌQuá ꞌnọng ꞌpéng đó, ꞌí pên đông, bang hí ꞌsịn phét điêu đo đa, ꞌnhính a hua chaư ꞌnhính ơi. Một áo cà ꞌsịn ꞌnọng hét chót báu pú ꞌquá ꞌnọng ꞌhặc ꞌquá sai ꞌnén ải ꞌquá. Ôi, ải ơi, ꞌmí ꞌtưa ꞌmí pú ꞌhứ ꞌnọng ꞌnớ ꞌchí ꞌmứa khé hả ꞌhọt ꞌván ꞌpéng, đa ꞌmá cáo ꞌmới khuôn phua ꞌnọng hả. Đon ơ, ꞌchí ꞌmứa ꞌnọng sa ꞌtạu khé điên hả pi đa. Cơi ꞌmá bớng đu ꞌlế nư sai chaư ꞌnhính ơi. ꞌQuá ꞌnọng đa, ải ꞌquá ꞌchu kí kiẻo, ꞌnọng hák ꞌtáng tô cáo háng hí đa ꞌquá ꞌnọng ơi. Ôi, phua ꞌnọng ꞌpéng đo pên đung pên san hưng hí điêu đo ải ơi ꞌnọ. Đon báu đảy hăng đo hên ꞌmọt ꞌpứng pi ải phủ ꞌmá phóng thỏng ꞌhọt ꞌhướn ꞌmuôn ꞌnọ. Ôi, ꞌnọng đa ꞌcọ ꞌchí dú hảu kin ꞌmeng, ꞌcọ sắng báu bản phún ꞌhướn ơi, hua chaư ꞌnhính ơi. ꞌSịn ꞌtẹ đo đa, ải đo bun ꞌpắn pi đo ꞌnọ. Ôi, ải ơi, ba đang đốn ꞌmá, đa ꞌchí ꞌmá tham kháo hả ꞌhọt ꞌhướn ꞌnọng đa. Ải ꞌcọ khé điên, á hả, ên ơ, pi ꞌnơ. Hẳn ꞌva ꞌchí báu sa, phua ꞌnọng ꞌpéng đo ba báu hủ, ꞌchí ꞌná ải ơi. Hên sắng ꞌsứ đo đau, ꞌdệt ꞌnọi phua ꞌnọng đa, đo ꞌmáu hưa đo ꞌná pi ơi ꞌnọ. ꞌPứng ải ꞌcọ tông quảng, thó sai gian ꞌnớ ải ơi, ꞌlí pớt khẳng. Táng ꞌnị ꞌmá phóng ꞌpéng ꞌnị đé, ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ báu ꞌmí ꞌquám săng. Tô hí hứa đa, ꞌnọng đa ꞌcọ ú, sắc ꞌnọi đé, khốn sung sương, đón đi ải ơi ꞌnọ. ꞌMuôn đo kiẻo ꞌchu đé bun ꞌpắn ải đé. Mết bái lỏ ꞌpi ꞌnọng ơi. Bái ꞌpi ꞌnọng. Ý tiếp ꞌmá ꞌnớ. Tiếp ꞌmá. Ú sắn ꞌlẹo đảy ꞌva đó, ê. Đảy ꞌva hảư ꞌva seng. Tiếp đi à. Ôi, ôi, ải khăn ô hươn mát tàng. ꞌQuá ꞌchu ꞌnhính áp sa đảy, ꞌnhính ơi, khăn sú nảu, ꞌmía ꞌhặc mát chảu ꞌquá ꞌnọng. Hẳn ba đo ꞌnhính hên tô tê đa, ꞌnhính ơi, ꞌcốn ꞌmặc quảng chăng, ꞌnhính ꞌhá hảu tô rong ꞌcốn ơi, chaư điêu ꞌnhính ơi. Sai ꞌva. Mưng ꞌnớ. Hẳn ta ꞌva ꞌchu ải ơi, ꞌnhính hên khủng, ꞌcốn hảư tô rong ꞌchu, ꞌcốn ꞌnị ꞌmá hên ꞌchu đa, ꞌcọ ꞌsứ đun dưn. Ôi ải ơi, dưn chăm ải đun đăng. Ê, săng hên chảu hên ꞌnớ ꞌcọ tông ꞌquám hảư điêu đo kiẻo. Hên ꞌná ꞌcốn ꞌmặc quảng. Ăn ꞌnớ. Cả làm sao ꞌnớ, cáo ꞌlụk ꞌcọ. Chăng khók ꞌcọ pên tăm ꞌnị ꞌnớ, chắc là khả năng ꞌnị. Dản ꞌpứng í ꞌcốn chan lai ꞌmắn ꞌnớ. Báu. Và hả lẽ ꞌcốn sướng tăng năm ổ người khắp ꞌmá muôn ꞌnớ là pên ꞌsứ đi đé, ꞌmướng ba đé. Bớng ký hẳn, té té pên ꞌmôn ꞌhuá ta, ꞌmá cơn đé ꞌchu ꞌnhính áp ta đảy, ꞌnhính ơi. Sơi sơi đa, ꞌmá sơi cơn đé ꞌnhính ơi, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ôi ꞌchu, ꞌva ải ꞌnọ, ꞌva điêu ꞌnọng đa. ꞌNọng đa, ꞌcọ sáư ꞌva ꞌchu. Đu ꞌmá tui. Ải ꞌcọ sáư ꞌchu đa. Đu đa.